Aduh, butuh duit ini. Oi, Ustaz, lihat sini, oi. Oh iyo, eh. Aku kan punyo tuyul. Lat gumilat permen karet, goloman rai aku jahat, tapi pacak jadi konglomerat. Iya. Ngapo, Bos? Aku butuh duit 300 juta. Untuk apo, Bos? Aku nak beli boba. Beli boba di mano? Siskaeee itu, nah. Oh, Siskaeee. Salah, Bos. Salah, Bos. Bukan Siskaeee, Sisca Kohl lah, Bos. Beda Siskaeee dengan Sisca Kohl? Ya beda lah. Oh, berarti aku selama ini salah tontonan. Ya. Wajarlah mesum. Pokoknya kalu mak ini, malem ini beroperasi di rumah Arjuma. Rumah Arjuma? Kau tahu kan Arjuma? Tahu, tahu, tahu. Lagi banyak duit. Oh, ye? Banyak, ya? Iya. Ya sudah, aku langsung sana, Bos, ya. Oke. Nah, ada makanannyo. Ada es jeruk. Tekwan. Basi dak, eh? Lemak ini. Ah, duduk situ dulu, makan dulu macak ni. Uhuh, makan tekwan. Nah. Makan sudah, minum sudah, ai kurang mudut be, rumah ni tak lengkap. Tidok be lah macak itu. Masih jam istirahat jugo ni. Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother John, morning bells are ringing. Lah, kesiangan aku ni. Uji siapa kesiangan? Ini la sore. Lemak kan tidok di sofa ini? Iyo, lumayan, Om. Ini desainnyo pas di badan aku, eh. Terus lembut, empuk, nyaman ya, Om. Iyalah pulo. Ini nih sofa dari Icon Store Kifai Sofa. Bukan, ngomong-ngomong, kau ni dikirim oleh siapa? Bukan paket dikirim, Om. Nah, datang ke belis kau ni. Siapa yang ngirim kau? Amir, Om. Amir? Oh, ya sudahlah. Kau melu aku be lah begawe. Melu, Om, sudah. Iya. Boleh, Om, besar gaji. Oi, diatur itu gampang. Nah, itu mantap baru. Wih. Jadi, Om, ngomong-ngomong, apa tugas pertama aku ni? Tugas pertama kau? Iya. Wih, gampang. Kito live dulu be. Live, Om? Iyo. Cobo sana dikit geser. Nah, ketawa yang ramah. Oh, iya. Nah, kakak-kakak, om-om, tante-tante, aku nak jual toyol second. Iyo. Apo? Oh, Kakak Sili. Iyo, Kak. Ini tuyul, Kak, rajin nian. Dio begawe dak berhenti. Dari jam 9 pagi sampe jam 9 malem. Aneh, kan? Nah, Kakak Rio pulo. Woi, Kak. Jangan nawar kelewatan, Kak. Kak Andi. Oh, Kak Andi. Kalu mau, Kak, langsung be, Kak. Fix. Fix toyol second. Fix toyol second, tinggalke nomor WA. Aduh, toyol aku la 2 hari dak balik-balik ini. Ai, korupsikenyo duit ini, lantakke main slot pasti. Oh iyo, cek bae di Instagramnyo Arjuma Kipazu. Kalu la tolong laun. Nah, jangan nawar kelewatan, Kak. Toyol second. Lah, toyol aku la dijual di marketplace.